सुबह शाम दोपहर हम मौका ना पाई, सजनवा हो खाना केतना बनाई। बलमुआ हो खाना केतना बनाई। सुबह शाम दोपहर हम मौका ना पाई, बलमुआ हो केतना खाना बनाई। का बताई बहिनी, हमार माई दादा जौने घरे हमार बियाह कइ दीन कि हमार सारी जिंदगी यही चूल्हे में जरी जाती बिया। हाँ? सवेरे 4 बजे से लइके रात के 10-11 बजे ले इहै चूल्हा, इहै चौका, इहै बर्तन, इहै झाड़ू। अरे राम राम, हमार तो जिंदगी झंड होइ गए। एक अढ़ैया आटा साने के परत है बहिनी, एक अढ़ैया। यहरी बनावा रोटी बहिनी, वहरी खाए खाए हुर्र। यह जान लिया बहिनी, रोटी बनावत बनावत हमार अंगुरी पिराई लागत है, हमार हाथ फूली आवत है, यह जान लिया। एतना मनई है इनके घर में बहिनी, यहरी हम रोटी सेका करब, वहरी वसरी लगाई दई है। आवा करिहैं, 10-10 रोटी खावा करिहैं, जावा करिहैं, 10-10 रोटी खावा करिहैं, जावा करिहैं। यहरी बनावत बनावत हमार हाथ फूली जात है, आ इनके सबके खात खात पेटौ ना फूली जात कि फूली के दगी जाए, छुट्टी मिली जाए। हाँ? खइया में खाना बनावे के परत है, यहरी बनाए बनाए धरी थी, वहरी खाए खाए सफाचट एकदम। सबेरहिन बहिनी चाह बनावा, चाह पिए कुली घरे, तब के सब्जी रोटी बनावा, सब्जी रोटी कुली घरे खाए, तब के फिर बहिनी दाल भात सब्जी रोटी फिर बनावा, फिर खइहैं कुली घरे, तब के थोड़ी देर में कुछ घट गवा तो चला फिर बनावा। अखइया मनई है, अब अखइया बनावे के परत है। ऊपर से बहिनी एतना एतना पिसाने के रोटी पोवे के परत है। यह जान लिया, रोटी बनावत बनावत हमार हाथ फूली आवत, अंगुरी हमार पिराई लागत है। चला सब्जी भात बनि गा, और लावा रोटी सेक दी, रोटी सेक के धई दी, अब तो जे मन कहे ते के खाए, और जाई हम तनचिक देर आराम करी, छुट्टी पाई। यह देखा, एक्को थरियवा नाई बची कि रोटी धई दी वह में। वह खाए खाए कूड़ा लगाए के चला गवाया है। आए आए खाए लिहिन, अउर खाए खाए पलियट धई दिहिन, पलियट धई के खसक लिहिन सब जने। हम नौकरानी बैठी है यहाँ सबकी ताई, चली मांजी तो अब रोटी धरी बनाए के। एक्को जनी देखातिउ नाई है कि हमें बतकहि दी, धोई दिए थरियवा। एक्को जनी ना देखाई परिहैं कि लावा खाए खाए धरा बाटे, जाके बर्तनवा धोई ली। अरे हम नौकरानी होई गए है, मांजे वाली होई, 24 घंटा ही खाए खाए धरा करे सब जने, और हम यही दिन भर मांजा करी। चला थई एक थरिया धोई लियब रोटिया धरे भरे का, ओकरे बाद यही परा रहाई दियब, चाहे केहू मांजे और चाहे यही गंधाए। ए नाही त, जतनई करा, वतनई थोर भवा बाय। कहो बहिनी, एक दुई मनई होते त कही चला एक दुई मनई है, थोरे बनावे के बा, थोरे मांजे के बा। जब अढ़इया भी मनई है घर में, त इनके सब जनी के नाई जनात है कि वे बनावती है, खाए खाए धरा बा बर्तन, चली हमरिन सब धुवाई ली। ए, त और केहू के मतलबे नहीं ना, कौनो गर्जिन नहीं ना, खाली दखिनहा के सगरो गर्जी बाय। बनाए बनाए पेलउबो करे सबका, आ तब के चले हरदम हरदम बर्तनवा मांजे। बस एक थरिया मांज धोई लिहेन बहिनी, चल थई रोटिया बनाई धरब। अब गर्जी कहे अइहैं धोबै करिहैं का जानी। आ नाही त जतनै करा बहिनी वतनै जान लिया, टहल बाढ़ा करत है यही में। नाय मजाल बा बहिनी कि जाए के दुपहरिया में आधा एक घंटा, 2 घंटा सोई ली। ई खाना आ चौका बर्तन के पीछे बहिनी एतना हमार एकदम तबाह भई है कि हमरे सहेली वहेली फोन आवत है त फोन ना बतलाए पाई थी। काल हमार दीदी फोन किहे रही, ना उठाए पायन यही बर्तन के चक्कर में। तीन दाई हमार माई किहे रही, वहू का ना फोन उठाए पायन। हमार मौसिया किहे रहे, हमार चाची किहे रही, हमार गंगापुर वाली मौसी किहे रही, केहू का फोन हम उठाए ना पायन बहिनी, यही बर्तन और टहली के चलते। राम त बहिनी बर्तन मांजत मांजत हमार हाथ खियाई जात बा, इहै जान लिया। इहै मन कहत बहिनी लोढ़वा लइके कोच दी बर्तन वर्तन, फूट फाट जाए, कम होई जाए। अरे का वा बरबराती है छोटका? आई गई मोटका, अबहीं खाए के गई 10 रोटी, फिर पहुंची है, फिर इनके भूखी लाग गई। ओहो छोटका, एतना जोरे जोरे तू बोलत यह, दुआरवा बाबा बैठा है, वनहू का सुनात बाय। का करी सुनात बाय तो, चाहे बाबा के सुनाए, चाहे अइया के सुनाए। जब वैसे हमरे जीव का सम नरक कई देहे हैं तो चिल्लाबइ। अरे बहिनी, कतनी तोहरे ऊपर भीड़ परि गए। नाही, आवा तू ही बनावा, मांजा धोवा, कुली करा तब पता चले। अच्छा, मने तू नाई रही त हमरे सब नाय बनावत खाती रहन, हमरे सब नाय थरिया बर्तन धोवत मांजती रहन। तो सब जनी मिलके करती रही होबू। अब तो जब से हम आए गई, तब से खाली हमरेन ऊपर छोड़ देहे है सब कुछ। और या बहिनी, कैसे तोहरे ऊपर अकेले छोड़ देहे है हो? अबहीं तो बहिन, हम पूरा बर्तन मंजाए के, धोआए के, कुल कई के गयन है, और तू कहती है तोहरे ऊपर अकेले छोड़े है? बहिरे के टहली रहत है, चार ठो गोरू बछरू वहाँ उनके गोबर पानी करे के बा, घास भूसा लावे के बा, खेत म टहल भदरानी बा, देखत यह आलू निरावे के बा, लहसुन भौरे के बा, प्याज भौरे के बा, कुल टहलिन टहली बा। अब जब सब जनी यही चूल्हिए में भिरान रहबे, तो बहरवा टहलिया कहाँ से हुए? के करे जाए हुआँ? हे लावा, हमें दिया, हम धोए दी बर्तनवा, और जा तू रोटिया बनावा, बरबरा ना झूठ है। जब भी मौका पाई थी, तब भी चली आई थी भीतरी कि चली देखी कुछ करे तो नाई ना, आई कराई ली। अब तौने पर बहनी इनका नकुना सिकुड़े रहत है। अब फूका परे जाए बहनी, सोचे रहन दुनो देवरनिया आई जइहैं, तो दुनो मिला घर के संभारी लइहैं, हम आपन खेती बारी करबे। तवन बहनी, जबले हमहू नाई मूड़ी घुरे से चूल्हिया में, तबले जान लिया पार नाई लागे के बा। सोचे रहन बहनी, दू दू जनी आवे लागिन, अब तो चूल्ही चौका से एकदम हमका छुट्टी मिल जाए। लेकिन बहनी, अब तो और हाई मत पटीदारी हुवइ लागी। इनके सबका यही घरहिन मा करे के बा बहनी, तब दबान चली जाती हैं। कौन कहे घरहिन के कुल टहलिया सपारी डावती हैं, न बूढ़ा कपड़ा कहियो धोवे, न बूढ़ा कपड़ा कहियो धोवे। हमार तो चूल्ही भार मा जाए। तब इनके सबका का जनी केतनी टहली होई जाती है घरहिन में। जबले ये दुइ जनी नाई रही बहनी, तबले के करत रहा? हम ही तो करती रहन है। अकेले बर्तनवा मांजी, अकेले बनौबो करी, सबका खवौबो करी, तब के फिर मांजी धोई बहनी, फिर धरी, ओकरे बाद जाई गोबर बहाई, पंडी पाथी, खेते जाई बहनी, घास छोल के लइके आई, चारा काटी, भैंसिन का बांधी, उनका चारा पानी कराई। कुली जान लिया हम ही करती रहन है। तब बहिनी एतनी कचाही नाई होती रही। सुख से सब खाए पी लियत रहा, आपन आपन टहली देखत रहा। अब तो बहिनी जतनै मनई होई गया, वतनै कचाहिन होई गए। घरहिन में छाहे छाहे मांजे के बा, घरहिन में छाहे छाहे रहे के बा, बनावे के बा, खवावे के बा, मांजे धोवे के बा बहिनी, तब ना इनके सबसे होई सपरत बा। कहूँ घामे में जाए के करे के हुआ तब पता चलत। अच्छा लिया छोटका, धोए दिहन बर्तनवा, अब जात हई हम चरी काटे। भवानी परे जाए बहिनी, जवन गलुक्का फुलाए है, बोलती नाय है। आ जनी केतनी फांसी चढ़ी गए हैं इनके सब जनी चूल्हा बारि के। हमरे तो समझइन में ना आवत कि खनवा बनावत बनावत इनके सब केतनी भारी लढ़िया ढकेल लेती हैं। कुछ दिन और देखब बहिनी, आ ऐसे तो गलुक्का फुलाए रहिहैं ये, तो हम कह दिया लावा खाना हम बनाई, तू जा बहिरे, जा गन्ना वन्ना छोल के लाए आयु, और हरियरा वरियरा काटी लायु, घास ही काटी लायु। घास छोला, चरी काटा, खेत निरावा, लहसुन भौरा, मिर्चा भौरा, प्याज भौरा, इहे कुल जाए के करा घामे घामे। आई का बा, मजे से मांजब सही तब बनाउब, नीक नीक बनाए के सबका खवाउब, अपनो खाब। कम से कम वहाँ घामे में जाई थी, चारी बार भंछी थी, घामे में जाए से तो छुट्टी मिल जाए। अब्बा हम करी बहिनी, तो इनके सब जनी से उतैली खाना बनाई ली, जानियो। जौन 11-12 बजे के पहिले इनके सब जनी के भंडारा ना उल्टी मिलते, हम 8-9 बजे ले बनाए के धई दी। ले बहिनी, तिनची अस्किताई थी, इतना दिन से आदत छूट गई चूल्हा चौका के ना, तो चूल्हे मुड़वा डारत के तिनची डेरी लागत है बस, और कुछ नहीं। ए जिज्जी, बड़की जिज्जी, आवा गोबरा उठाई दिया, ले जाई पाथी आई। आवा थई ललकी, रुकी रहा। आई रही, भाषण सुनाई के चली गई। अइहे हमें करे के परे, तो हम एक घंटा में कई के कुल सपार के धई दी। जैसे लागत है बहिनी, हम चूल्हवा मा हल के सोई थी, तब ना हमसे जल्दी हुआ थी। अपने सकी अब जल्दी जल्दी तो करी थी, जब ना उतना जल्दी कर पाई तो काव करी? ऐसे जनी खाए खाए मोटानी अहैं, इनके सबके ज्यादा ताकत बा तो ज्यादा जल्दी जल्दी कर लिया थी। हम ना उतनी मोटा थी है, ना हमरे उतनी फुर्ती बा, तो वही मारे हम तिनची धीरे करी थी। आई जा रही जाए, ध्यान हमार कहाँ गवा बा? एरी तावा धिकि गवा। बनाई दी रोटी हाली हाली, छुट्टी पाई। भौजी, ए छोटकी भौजी। लिया, आई गई खबरी ये समूह लइके। देखियो बहिनी, चूल्हा पर तावा धरत देरी नाई भए, तुरंत पहुँच गइन खाए के ताई। अबले कुल बर्तन बटोर के धरा रहा, ठिया के लाग रहा, तब ना देखाई परत रहीन कि चली आए हुआँ बर्तन धोए के चली जाए। अबहीं एक्को रोटी बने ना कि पहुँच गई खाए के ताई। अरे छोटकी भौजी, बना खनवा कि नाई बना? बनि गा हुआ तो लावा परस के दिया, हम खाई ली, खाई के जाई पढ़ाए। भात बनि गए बा, सब्जी बनि गए बा, अबहीं रोटी नाई बनी बा। अरे भौजी, एक्को रोटी नाई बनी बा? एक ठू बनी हुवे तो हमका दिया, हम खाई के जाई, फिर बनायो। का तोहरे आँखी नाही ना, कि तोहरे आँखी मोतियाबिंद होइ गवा, ना देख पावती है? कहाँ एक्को रोटी देखाती बे? कहाँ बनाए है रोटी? अरे छोटकी भौजी, का एतना गुर्राए के बोलती है? हम तो खाली यह पूछेन कि रोटिया बनी कि नाय बनी। अब पूछे का जरूरत बे? भगवान आँखी देहे हैं, आँखी से देख लिया, देखात नाय ना तुहुँका रोटी बने है कि नाय बने है। करे का ना धरे का कौधे, खाए ताई पहुँची रही है 24 घंटा। रे हमारी मैया, भवानी परे जाए। अबहीं तकले हमार बड़की भौजी, हमार मझिलकी भौजी, हमका कहियो अस नाय कहिन, जैसे ये हमार छोटकी भौजी कहती हैं। कहती है देवरान जेठान पटियैती करें, पटियैती करें, नाय आवे भीतरी में। का ये नंदी हुए ये नाय आए सकतिन कि चलिए अपने भौजाई के साथ कुछ कराए धराए ली, तिनची जल्दी होई जाए? लेकिन कहियो ना ये कहतिन कि लावा जाई सब्जिये कटाए आई, मसलवै पिसाए आई, नाय अटवै सानी आई, कुछ ना करिहैं। अब खाए के बना ना रहे तब पहुँच गई है थरिया पलेट लइके। "भौजी बनी गे, ला परसा खाई।" ओही रे मोरी मैया, देखती यहाँ बहिनी कैसे बिराए बिराए कहती हैं। हमहू बहिनी बैठी नाई रही थी जानियो। हमरे घरे के नवन भाबा, हमरे माई, बाबू, भैया सब जने 24 घंटा जान लिया वही पलाकी और धनिया खेते में रहा थे। कहती बहिनी, इतनी टहल भदरानी बा, इतनी टहल भदरानी बा, इतना जोर जाड़ा हुआ था, एकदम पाला परत रहा सबेरे। खेते वेते में एकदम सीत परी रहत बहिनी, एकदम छुए के नाइ मन कहत धनिया वनिया में। लेकिन तब हमरे कुली घरे जाए के धनिया काटी, धनिया बांधी, पलाकी काटी, पलाकी बांधी, ओकरे बाद ओका धुवाई के बोरा में, बोरिया में भरावा जाए, तब हमार भैया मंडी लइके जात है। आ यही तब हमरे सब आए के नहाए धोए के खाना पीना खाई थी। इनका लागत बा जैसे हमरे सब ओलर के सोवती रही थी। कहा बहिनी, अब बहरवा से 2 पैसा ना आए कमाई के, तब जौन बनावत यहाँ कहाँ से बनइहैं, का बनाई के खइहैं? कुछ ना, आज हम अम्मा से बताउब, कह दे माई से कि ऐसे कहती रहिन तहार छोटकी पतोह। अब एक्के चूल्हा बा बहिनी, एक्के तावा बा, एक्के चौका बेलना बा। अब वही में नहु बनावती है, चली वही में हम मूड़ी घुरियासि ली, हमहू चली बनावे लागी। नाही, नाही, जा तू गाँव भर मा फेरी लगावा, का करे रोटी बनउबू। जइहा भतारे खिया जइहा, तइहा पता ही चले। हाँ, जैसे तोहार पता चलती ब्याय ना। एतनै न बोला, ओतनै एकदम कपारे चढ़ी जाती हैं, हो देखा। जात हई माई से बताउब आज, जौन चपर चपर बोलती हैं। हाँ, जितना टहल नाय करतिन, उससे ज्यादा इनके जबनिया चलत है। जैसे लागत बा कुल घर इनका खरीद लिहे हैं बनाए खवाए के। कहीं अब नाय है जल्दी से। हमहू चलत हई, मोट मोट हाली हाली पाथी पाथी धई देब नीक बेकार, चाहे केहू खाए और चाहे उखारी परे। वैसे दुनिया भर का कानून गाँठत है कुली घरे। कहियो कहे दलिया नाय नीक बनी बा, केहू कहे सब्जिया नाय नीक बनी बा, केहू कहे रोटिया नाय नीक बनी बा। अब की जइहा केहू कही से, कह देब अब हमरे नाय बनाया, जेकरे नीक नीक बनाया थे तो बनाई लिए। हाँ, वही के मारा तो हम बनौबे नाय करित नीक नीक। ज्यादा नीक बनावे लागब बहिनी त और गति होई जाए। तीन चीज खराब बनाउब बहिनी, तब छुट्टी मिल जाए खाना वाना बनावे से। चलत हई बहिनी, हाली हाली रोटी बनाई लेब, अब बनाई के हाली से ढाँक तोपि के अब भर से भाग जाब अपने कमरा मा, कमरा बंद कई के जाब सोई जाब, यही जेकर मन कहे परसे और खाए। हाँ नाही ता, जैसे लागत बा दखिनहा के नाम ठेका दई देहे हैं कुली घरे, बनउबउ करी, सबका परसी परसी खवउबउ करी, तब के सब जने खाए खाए धई धई चला जाए, चली हमही मँजबउ करी। लुआठ गवा बहिनी, एतनी गर्जी हमरे नाई ना। हाँ, नाही तौ। देखी तउआ गरम भवा कि नाय? अरे मरी माई हो, अरे मरी माई हो, बरता तउआ प हथवा धई दिहेन, मार हथवै जरी गवा। अरे मरी माई हो, हथवा जरी गा बहिनी रोटी की बनवाई माँ, ससुरे के रहवाई माँ नाय। हथवा जरी गा बहिनी रोटी की बनवाई माँ, ससुरे के रहवाई माँ नाय। केहू डांड़े नाही आवै, बर्तन हमही से मजवावै। केहू डांड़े नाही आवै, बर्तन हमही से मजवावै। कमरिया टेढ़ होई गई, कमरिया टेढ़ होई गई, झाड़ू के लगवाई माँ, ससुरे के रहवाई माँ नाय। कमरिया टेढ़ होई गई, झाड़ू के लगवाई माँ, ससुरे के रहवाई माँ नाय। भवानी परे जाए बहिनी, बैठ के पंवारा गावे लागिन। जल्दी जल्दी रोटी बनाई, हियाँ से भागी जल्दी। जितने जल्दी हियाँ से भागब, उतने जल्दी छुट्टी पाउब। जा फिर रजाई ओढ़ के घुसर जाब अपने कमरा में, दुबारा निकरे आउब ना, जब ले संझा न होई जाए। वै यही परसिहैं, परसी परसी खइहैं, चाहे ना खइहैं कुली घरे, हाँ नाही तौ। कान्हा बकैया से, कान्हा बकैया से, चले पग चार हो, मथनिया कई डोरी थमै। यशोदा के लाल हो, मथनिया कई डोरी थमै। जसुदा के लाल हो, मथनिया कई डोरी थमै। अरे मरी माई, दसनी कोरे से आवत आवत मूड़ गरुआई गा। गई रहे हो बहिनी छगड़ी चरावे, हम कहेन वैसे लावा दुई मुट्ठी हरेरवौ काटे चली। अरे हया कौनो घरा मा, ला एक लोटा पानी दई देता। ए पुनमिया, गंगाजलिया, ए छोटकी पतोहिया, दुलहिनिया, देखत हया एक्कौ मिला बोलती नाय हैं, जैसे कुल के साँप सूँघि गवा बाय। ए कलुआ, गंगारमवा, खाली परे एक्कौ क बोलिए नाय निकरती ब्याय। ए छोटका पतोहिया, लाव खाना परसी दे, खाई ली। परसा थाई वाई। देखती हौ बहिनी, जैसे घर मा केहू हइये ही नाई ना। ऐसे लागत बहिनी, घर मा केहू मनइन नाई है, एकदम सनामन भवा बाटे। अब्बे केहू नात बात आई जाए बहिनी, त ऐसे ही सब जनी घर बंद कइके परी रहिहैं, बहिरे ना निकरिहैं, नात बात आवे चाहे चला जाए लौट के। अरे दुलहिनिया, परसा थाए खबवा, दुलहिनिया, रमिया, गंगाजलिया, भवानी परे जाए, इतनी देर से नरी फारत हई, एक्कौ निकरइन नाय आवती हैं, यही ले भले जाई अपने हाथ गोड़ धोई के, अपने परसी के खाई ली। ए, निहा दिबा बहिनी, दूसरे के आशा, निते उपवासा। हाँ, इनके सबके भरोसा रहे, तब खाए बिना मरी जाए। तब ले सब जनी बनाई लिहीं और दुई दुई थरिया ठूस लिहीं, खाए खाए जाए जाए ओलरि गईं रजाई तानी तानी। घर के मनई जे टहल कई के आवे बहिरे से, खाए चाहे उखारी परे। ऐसे एनहन दीदा क चप्परी हईं दादा, एक्कौ पैसा के एनहन के लाज सरम नाई ना कुछ कि पुरनिया मनई गोहरावत हिया है, लावा निकर के जाई, एक लोटा पानी दई दी कि खाना परस के दई दी। रहे दिया, परी रह जा नानी, जात हई हम अपने परस के खाई लियब। अबहीं हाथ गोड़ चलत बा, आपन हाथ जगन्नाथ। ए नहीं ता। ए, बेटवा पतोहू, नाती पूता क आशा करी। बूढ़ा, ए बूढ़ा, कलुआ, ए कलुआ, अरे कौनो हया घरा मा? छोटकी दुलहिनिया, ए दुलहिनिया, अरे निकरबा कौनो बहरवा? ला दई दे, खाई ली दुई कवर। जैसे कौनो घर में हइये ही नाय हईं, हइजवा पकड़ लेहे बा कुल के। अरे निकरबा कौनो? गन्ना छोल के आवत हई, ई नाय कहत हईं कि लाई चाह वाह गरमाए के दई दी बुढ़वा का। न एक लोटा पानी लइके निकरी कौनो, न चाह लइके निकरी, न कौनो खाना पूछती ब्याय। का बा दादा, का बा, चिल्लात हया? अरे भइया, कब से गोहरावत हई, जउ कहा एक्को मिली घर मा से निकरति होएँ। अरे दादा, वइसे तू बोलबइ करत ह्या, तोहर बोलिए न सुनान होए, वनहन का काउ सुनइ। ऐ जा, हम गोहरावत हई। पुनमिया, ए पुनमिया, कलुआ, ए गंगाजलिया, छोटका। हमरी जान के हरवाई कुल पढ़इ चला गवा अहइँ, कौनो हइन नाय। अरे दादा, छोटकी तो हइये बाटइ कि उहउ पढ़े चली गय? हाँ भइया, वही तो हमहू कब से गोहरावत हई, लेकिन निकरतइ नाय न। बतावा भइया, खेते से आवत हई गन्ना छोलि के, सबेरे से एक घूंट चहियउ नाय पिए हई। ई नाय कहत अहइँ कि जल्दी से जाई, बुढ़वा आइ बा, चाह दई दी गरमाई के, खाना दई दी, पानी दई दी। अहा, चार बेरी गोहराएन तो दाई बोली नाय, अ ना निकरी। अरे दादा, का बताई, कलिहाँ हमहू ऐसे गोहरावत गोहरावत थकि गएन। जब नाय कौनो मिला निकरी, तो गएन अपने हाथ गोड़ धोई के, अपने परसि के, लाई के खाई लिहन। हम कहेन जा। अरे भइया, इहो कौनो कायदा हुए? खाना बनाई के घुसरि जाएँ, आ खाना खाइ के दिया बइ न करइँ। तोहार माई उपाजनी कहाँ चली गई? माई, ए माई। का बा भइया, हमका गोहराया है? अरे माई, दादा कब्बे से चिल्लात अहइँ यहीं बइठि के। कहाँ गइन कुल मिला, कौनो निकरत काहे नाय हइन? बेचारू गन्ना छोलि के आए अहइँ, ई नाय कि लाई उनका खाना वाना दिएँ, चाह वाह दिएँ। अरे बेटवा, हम खुदई एक घंटा यही खड़ी होई के चिल्लानेन हैं, जब कौनो नाय निकरिन, तब गएन हाथ गोड़ धोई के, अपने परसि के लइ गएन, छत प खाती रहेन। तबइ तो तोहरे सबके बोलिया नाहीं सुनेन है। अरे माई, इनके सब जनी के ई कवन कायदा हुए कि खाना बनइ के धइ दिएँ, चाहे केहू खाए चाहे ना खाए, अपना दरवाजा बंद कइके ओलरि के सोवइँ। अरे भैया, माना थई ओलरिन गई हइँ, त का गोहराइब सुनतिउ नाय हइँ, काने म अवजियउ नाय जाति बा, कि काने म ठेठी डाइ लिहे हइँ जाइ के कोठरिया मा? अरे अम्मा, केकरे काने म ठेठी डाई बाय? अरे बड़की दुलहिन, इहे छोटकी दुलहिनिया जवनि बाटे, खनवा बनाई लिया थई, अउ बनाई के जाइ के ओलरि जात है कोठरिया मा। अब केतना गोहरावा, केतना बोलावा, दरवजवा ही नाही खोलती। अरे बनाए हइन खनवा, त कम से कम परसि के दई दिया करे सबका, सब खाई लिया करे। कि वका चुराई के धइ देहे हैं, अपुना ही खाई लेइहैं अकेलइ। अरे अम्मा, आज तू कहिन दिहू ना, त आज हम पूरी बतिया खोलिन दिया थई, जानिउ। बड़की दुलहिन, बतिया तू का खोल देबू, हम सब जाना थई। 3-4 दिन से यह दशा हम देखा थई। छगड़ी चराई के आई थी, तबौ नाई कौनो निकरतीन कि लावा एक लोटा पानी दइ दी बुढ़िया का, पी के सुलंठी जाए। ओकरे बाद जब नहाब, नहाए के धोती छाटब, धोती फैलाउब, तब आउब, तब्बो गोहराउब 10 आखर, तब्बो न कौनो निकरिहइँ। अरे का यही दुआरा मा खड़ी होई के चिल्लात हई, वही कमरवा म ओलरी अहइँ घरहिन मा, त उनके काने आवाज नाहीं जाति बा कि रुई भरि लेहे अहइँ कनवा मा? लेकिन चाहे जेतना हम चिल्लाई, ओकरे कौनो असर नाय परत। नाय कहत कि लावा निकरि के जाई, बुढ़िया खनवा परसि के दई दी, बुढ़िया खाई लियइ। अरे अम्मा, इहे बतिया तो हम तुमसे कहइ जाति रहेन है। अरे अम्मा, इहे बतिया तो हम कहइ जाति रहेन। आज चारे छह दिन से नाय, जब से आई हैं तबइ से ऐसे करा थिन हइँ। उ तो वनहन बिचवा खेते वेते मा टहल नाय रही, प्याज उआज नाय भौरे के रहा, लहसुन वहसुन नाय निरावे के रहा, तो हमें छुट्टी रहत रही, तो हम घर ही रहत रहन, तो खाना वाना हम परसि के दई दियती रहन, तबइ तोहरे सब नाय जानि पावत रहा। ललकी परसई लागे, हम लाई लाई सबका दिए लागी, वही मा केहू जाने नाय पावत रहा है। अब आज 2-4 दिन से हमरे सब खेते बहरी आई जाई थी, तब गउँवा गोहारी होई गइ। माने मालकिन, इहउ कौनो कायदा हुए? अरे, जब बनाए है तो कम से कम परस के दइ दिया, खाइ लिहइँ सब। कि बनाए है ओका बहावे की ताई? अरे, का बताई तुहसे हो झिनकू के बप्पा, बनौते बनावत ऊ परेशान होई जात है, तो का परसे खवाई सबका। तू ही लबलबानी रहिउ, मटकउ। हाँ, तू ही लबलबान रहिउ। कहत रहिउ बड़ी सुंदर बा, बड़ी नीक बाटे, अम्मा बियहवा कइ लिया, बहुत करतबी बा। लिया, अब देखि लिया करतब। अरे केउ बानर हुए का हिया करतब देखावत बा? हाँ, तू ही तो। भतारकाटो नाही तो। देखा थई हिया सीरियस वाला मैटर चलत बा, तवा है हिया मजाक वाली बात करे। अरे मोरी बहिनी, बिना गलती के जीजी हमें झरिहाई दिहिन। का भवा मझिला भौजी, हिया कैसे मेला लाग बाटे? पैसा वैसा बटत बा का? हाँ, हाँ, पैसा बटत बा। लाइन में लाग रहे बा, तुहू पाबू 2-4 हजार। अरे वाह भौजी, 5000 मिल जाए तब तो हम खरीद लियब लहंगा। अब की बियाह पड़त बा काका क बिटिया कै, वही बियाह म पहिरब। कुछ ज्यादा खुशी इनके होई गए, लगत बा इनके भद्दरा उतरे वाला बा। ढिंक चिक्का, ढिंक चिक्का, हे, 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 ढिंक चिक्का, ढिंक चिक्का, हे, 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 पाँच हजार मिलेगा, लहंगा खरीदूंगी, market में जाऊंगी, makeup ले आऊंगी, झोला ले आऊंगी, झुमका ले आऊंगी, हार मंगाऊंगी, lipstick मंगाऊंगी, हाय, हाय, हाय। का रे लड़की, ऊ तोरे पिछवा कवन कूदति बा मेघवन की नाय? मार दुई थबरा। हिया देखत हई, सीरियस मैटर चलता बा, त कूदत अहा बंदरियन खान। और कूदबू न नंदरानी, और कूद लिया। जानत ह माई, हम बहिरे से चाहे जब आई थी घरे, त 10 आखर गोहराए के बादौ कौनो घर में से नाय निकरतिन। कहो भैया, हम कही तब्बे कहियो, नात बात आई जाए। अपने सबका खेते में काम रहत, अपने सब हरदम खेतवे में रही थी, लड़के पढ़इ चला जात हैं। आ इनके सब गोहराए निकरबइ न करिहैं, बोलाए बोलबइ न करिहैं, त नात बात तो वइसे लौटी जइहैं। अरे नात बात लौटी जाबे करिहैं, जब घर से बाहिरे केउ निकरबे न करे, बोलबे न करे मुँहे से, तब दोबारा देखाई न पड़िहैं। ई तो समस्या बहुतै खराब बाटे, ऐसे काम ना चले बुढ़ऊ। अरे बूढ़ा तो सारी जिंदगी अपने तो चलायू, काहे ना अपन दिमगवा लगौती? हाँ, तो लगाउब तो हइये दिमगवा, ऐसे थोड़ो चलइ दियब हम। कहो बहिनी, हमहू सोचे रहन, चाटे पोछे एक्के जनी बची अहइँ, बढ़िया नीक सूख देख के बियाह कई दी, अइहैं दुलार मान के रइहैं घर में, सबके आँखी क पुतरी रइहैं, सबके दुलारी रइहैं, अपन करिहैं धरिहैं, बनइहैं खवइहैं, तवन हुआ देखा बहिनी, ये तो हमारे यहाँ एकदम गदहा का हर नाधी देहे अहैं। जब से आई अहैं बहिनी, तब से घरे भर का नचन नचाए डरावती हैं। हे अम्मा, कल्हिया छोटकनू से कहती रही कि तोहार माई हमका बोलत हिन, तोहार माई कहत हिन, "ई नाई नीक बनाए हिन, ऊ नाई नीक बनाए हिन।" तोहार बाबू का जानी कैसे हैं, हरदम बोला करत हैं। बतावा भला, इहो कौनो भाषा हुए? तोहार माई, तोहार दादा, मने उनका कुछ ना हुए, उनका माई दादा? ए अम्मा, यस काम ना चले, बुलावा छोटका के ही लागे। अब कह दिया, ई कौनो कायदा ना हुए। हाँ, खाना बना के धई दिए तो 10 घंटा चले गोहरावे, तब निकरे। निकरे का, निकरबे ना करतीन कि खाना परसी के दे दिए। का रे मटकी, और कौनी मेर गोहरावा जाए, कब्बे से तो गोहरावत है। अरे बड़की जीजी, तू का जानत अहा, ऊ सुनती ना है? अरे सुनत है, बराबर सुनत है, कुली अवजिया सुनत है, लेकिन जान बूझ के नाई निकरती। और का भौजी, तू ही सोच लिया, वही बगलिए हमार कमरवा बा, बगलिए तोहरे सब जनी कमरवा बा। अब बैठी रहा अंदर में, देखा केहू चाहे जे बोलत है तुरंत सुनात है। और का बिट्टी, सुनात है वका, लेकिन ऊ मुराही के मारा नाई निकरती। हाँ, कहती होइहै बनाई धई देहे, जेके मन कहे, जेके जेके गर्जी कहे, परसी परसी खाए, यही मारा निकरबई नाई करती। तब का जीजी? हे अम्मा, यस काम ना चले। बुलावा छोटका का, और इनसे कहा, कह दिया, आज खोल के कह दिया। ई कौन कायदा हुए? खाना बने के धई दिया, तउके जाके तान के रजाई तान के सोई जा, केउ परस के दियबइ ना करे। घरहिन में उनके बड़ा जाड़ा लागत बा, जे बहिरे बहिरे भंछत बाटे, ओकर कौनो गिनती न है। अरे तो जीजी, छोटका उठ के अइहै, तब तो बूढ़ा कुछ कहिहैं। जरा जाए, कब से सब गोहरावत है, उठतीन नाई बाय। अरे मैया, ऐसे ना उठिहै बहिनी, हम जानित कैसे उठिहै। ए अम्मा, तू सब जने यही खड़ा रहा, हम जात हई बलाइ के लइके आउब, देखित केतनी भारी निद्रा में डूबी है। लिया अम्मा, आइ गई। का रे छोटकी, ई बताओ, कब से कुल घरे गोहरावत है, काहे नाइ तू बहरवा निकरती रहे? कहाँ अम्मा जी, कौन बुला रहा था? अरे मोरी माई हो, निकरी है अंग्रेजी झारे। तुम बुला रही थी जेठानी जी? अरे हम नाही, तोहरी बूढ़ा बुलाई रही थी। का रे ई बताओ छोटकी, तै कमरा म हली जाती त काने म रुई वुई घुरेस लिया थी कि ठेंठी डाइ लिया थी? तैका सुनाई उनाई नाई पड़ता, केउ बुलावत बा कि नाई बुलावत बा? नहीं अम्मा जी, हमको तो नहीं सुनाई दिया। कौन बुला रहा था? घुघुटाहा भतार काटा, अब्बे तोहार अंग्रेजी झारी लेब, हाँ। कुल घरे सबेरहिन से चिल्लात है, एक दाई निकरी ना, आ कहत अहा कौन बुला रहा था? ई तोहार कौन कायदा हुए? खाना बना के धई दिया, आ तउके जाइ के सोई जा घर में, केउ परस के दियबइ ना करा। अरे हम मानथई आराम करे गए हो तो आराम कर लिया आधा घंटा 1 घंटा, लेकिन कम से कम जब केउ गोहरावे तब तो निकल के खाना वाना दे दिए क चाही। ई कवन कायदा हुए? खाना बनाइ के धइ दिहा अउर चाहे कितनो केउ चिल्लाइ, निकरबे न करा, दिए के ताईं। सुना छोटका, आज के बाद हम ई शिकायत सुने के नाहीं चाही कि खाना बनाइ के धइ दिहु, केहू का खाना नाहीं दिहु। अरे जे खाना बनावत है ओकर जिम्मेदारी हुअत है कि बनावे खाना अउर खाना सबका परस के खवावे। कोई अम्मा, इतना इतना खाना बनावे के रहत है, चाह नाश्ता सवेरे, पराठा सब्जी, सब्जी रोटी, फिर दाल भात सब्जी रोटी, इतनी ढेर ढेर रोटी बनावे के पड़त है, तो के ढेर ढेर बर्तन जूठे हुए वका मांजी तीन दाईं चार दाईं, थकी नाई जाई थी हम? हमहिन करबो करी थी, हमहिन का सब जने बोलबो करत थी। जब इतना टहल करे के रहत है तो हम थकी नाई जाई थी? जब कमरा में जाई तो सोई जाई थी, तब का जानी हम केउ बलावत बा कि ना बलावत बा। अरे मोरी मैया, नोखे में तुहीं एक ठो आए हउ, तुहिन का बनावे के पड़त बा ढेर के? तोहरे पहिले ललका बनावती रहीं, ललका के पहिले मोटका बनावती रहीं। वनके सब त नाई कहियो ऐसे किहिन। हाँ, तो वनके सब खाए खाए तंदुरुस्त भए हैं। हमरे वतने जोर नाई ना कि ढेर ढेर बनाई, ढेर ढेर मांजी और सबका परस के खवाबो करी। काहे, एतनी जनी हईन, केउ जनी खाना नाइ परस के दे सकतीन? हमरे नाव लिखा बा, हमहिन बनाई, हमहिन परस के खवाई? अरे हमहू मनई हुई, हमरे जीव बाटे। एक लगाइन हमरे जीव का सब जने नरक कई दे हया। ए बूढ़ा, बात सही कहत बिया दुलहिनिया। बुढ़ऊ, तू चुप्पे रहा, तुसे हम पूछेन है सही कहत बा कि गलत? थाकी जात हियो, त कम से कम एक दाईं निकर के बताए तो सकत हियो कि बच्ची हो, जिज्जी हो, केउ खनवा परस के दई दिया, हमरे थका लागबे, हम थोड़ी देर आराम करबे, कि मुँह तोहार जरी जात है? एका कही, सब जनी हमसे बड़ी नहीं हैं? हाँ, तो एक ठो नंदी बाटे, अपने नंदी से कही दिया करा, खाना परस दिया करे, जेका ना परसी पावा। तोहार बिटिया तो और अगिया बैताली बाटे, सुनत ही हमार एको बात? अबहीं कही दी कौनो टहल करे का कि हे बिट्टी, हे टहलिया कराई दिया, तो कहिए, "हमारे पास टाइम नहीं है।" तो हमसे काहे नाइ बतावती हो? ना करा करे तो हमसे बतावा करा। अरे बिट्टी है, नाइ करथइन, मान लिया चमेलिया बाटे, गंगाजलिया बाटे, ओन्हन से कहि दिया करें, बिट्टी, हम जात हई कमरा मा, अउ बापा पापा अइहैं त खाना दइ दिहो, त दइ न दिए वनहन? हाँ जीजी, वनहन इन्हीं का आसा रहत हिन कि चाची बनाए हैं, अब्बे दइहैं। अउ इन्हन के आसा रहत हिन कि अब्बे हैं सब जनी परसी दइहैं। हाँ, त सुन लिया छोटकी दुलहिन, खाना बनाई के अउ सबका खाना वसरी वरसरी परस के खवाए दिहो, बर्तन भड़वा धुआई लिहो, तब जाए के सोइयो। ए अम्मा, इतना इतना मनई है घर मा, हमरे बस का नाई ना, हम अकेले चली बर्तन मांजी, अकेले खाना बनाई, अकेले सबका परसी परसी खवाई। हाँ, हाँ, भिलभिला ना। हाँ, हाँ, हम जानत हई, भुलभुला ना। तोहे अकेले करे के नाय कहत हई हम। ए बिट्टी, सुनत है? हाँ, हाँ, माई, सुनत हई। कालि से अपने भौजी के साथे खाना बनवायो, बर्तन मंजवायो, अउ ये खाना बनाइ बनाइ परसी परसी दइहैं, तू सबका लइ जाए लइ जाए दिहु। हमहिन का कइहैं, न चमेलिया का कइहैं, न गंगाजलिया का कइहैं। हमहिन देखाई थी इनका। अरे हमार नानी, तू बुआ हुआ, बड़ी हयू, तू बलाए लिहू वनहन का, वनहन जौने लायक होइहैं, कहि दिहू करिहैं वनहन। जब तू करबू त वनहन देखी दाखा करिहैं। सुना छोटकी दुलहिन, ई तोहार जिम्मेदारी हुए। अहे बड़की दुलहिन अउ मझिलकी दुलहिन, दुनो जनी अपने अपने गदहरन का समझाए दिहू, बिटियन का अपने समझाए दिहू कि अपने चाची के साथे थोर बहुत टहल कराए लेवा करे। इतना इतना मनई क बनावे खावे में सबका भारी परि जात है। सब जनी मिलके कइ लइहैं त हाथो हाथ होइ जाए, न केहू थके अउ न केहू घबराए। सुना, बड़की दुलहिन अउ मझिलकी दुलहिन, कहियो कहियो तोहरे दुनो जनी चूल्हा बार दिया करा, खाना बनाइ लिया करा, इनका छुट्टी दइ दिया करा एक आध दिन की ताईं। ना इकट्ठे बनावे लगिहैं ना त अकुलाए जइहैं। ठीक बा अम्मा, अइसे ती अबहीं पियाज उआज निरावे के बाटे, ज्यादा टहल बा खेते में, नाई कराए पावत हई, तब के बहिरी फुर्सत मिल जाए तब करबे करब। हाँ ठीक बा दुलहिन, अब सब मिलजुल के करइहैं। अउ जइसे केहू बहिरे से आवे, ओका तुरंत दाना पानी मिले के चाही, तुरंत पूछ के खाना लाए के दिया। ई नाई कि घर में घुसा रहा तू सब जनी, 72 घंटा हियाँ गोहरावे तब निकरा। अरे माई, निकरबे नाय करतीन कउनो। ससुरारी हुए, नैहर ना हुए। हाँ, कम से कम इतना तो तोहरे सबके लिहाजी चाही। अच्छा, अब जा, जा आराम कइ लिया अउ समकेरे खाना वाना बनाइ लिहू। जाड़ा के दिन हुए, खाए पी के समकेरे मन धोए सोए जा करा। यही के मारे अम्मा, जब हम मौका पाई थी तब चली जाई थी, बर्तन वर्तन मंजवाई दी थी। करे के चाहबे करी, मिलजुल के सब जनी कइ लेबू, त केहू कहि न पाए, केहू हँसी न पाए। ना यही कचरबा मा ना धबू तीनों जनी। तू कहबू वही कइ लिए, वही नाय करतीन, तू कहबू वही नाय करतीन, वही कहतीन, कहबू कहीं वही नाय करतीन। तब ये गाँव देस के टोला पड़ोस का मनई मजा लेइहैं। लेकिन हम तमाशा ना हुआई देब कि चला गाँव देस के मनई मजा लिए। हाँ, ससुरारी आटे, तू सब जनी पतोह हुआ त पतोह खान रहा, पतोह खान जौन पतोह धर्म बा तौन करा। ठीक बा छोटकी दुलहिन? ठीक बा अम्मा।